Long vidio we bae yumi wajem naoia hemi long Elcho, wan aelan long not kos blong Australia. Ples ia i defren olgeta long ol ples we Baebol i tokbaot. Be taem ol man Elcho oli aktem stori blong Baebol, oli givhan long yumi blong andastanem ol promes mo ol agrimen we God i bin mekem wetem yumi, mo tu blong yumi andastanem gud bigfala kakae we yumi mekem tede blong tingbaot agrimen ia. God i bin givim wan samting long ol man Isrel we bae i stap olsem wan memori. Hemia wan bigfala kakae we oli singaotem Pasova. Hemi wan memori we i givhan long olgeta man Isrel blong oli tingbaot bigfala dei we oli go fri. Ol man Isrel we oli ol man we God i jusumaot olgeta, oli bin lego kantri blong olgeta from drae taem i kasem olgeta, nao oli nomo gat kakae. From samting ia oli go long wan narafala ples we hemi Ijip. Oli bin stap gud long Ijip, mo oli gat fulap pikinini we i plante, kasem taem we i gat wan niufala king. King ia hemi talem olsem, ol laen blong Isrel ia oli stap kam plante we plante, mo oli stap kam strong moa, winim yumi. Yumi mas lukaot wan rod blong blokem olgeta blong oli no kam plante tumas. Sapos no, maet samtaem i gat faet. Nao bambae olgeta oli girap, oli joen wetem ol enemi blong yumi. Oli faet long yumi, nao bambae oli winim yumi. Oli ronwe long ples ia. Nao ol man Ijip oli putum sam man oli bos long olgeta blong fosem olgeta blong oli wok slef long olgeta. Oli mekem olsem blong mekem tingting blong olgeta i foldaon. Ol man Ijip oli holemtaet ol man Isrel blong oli no mas ronwe long olgeta. Be God i bin mekem promes long ol bubu blong Isrel. Mo promes we God i mekem hemi blong tekemaot olgeta i go long kantri ia Kenan, we bambae hemi graon blong olgeta. Mo man we God i bin jusum blong i lidim ol man Isrel hemi Moses. Nao wan enjel i kamtru long Moses ia long faea we i stap laet antap long wan smol tri. Moses hemi sapraes tumas long samting ia we hemi luk. Nao i go klosap long tri ia blong i lukluk gud long hem. Nao hemi harem tok blong Hae God we i talem se, mi mi God blong trifala bubu ia blong yu bifo, Ebraham, mo Aesak, mo Jekob. Yu tekemaot sandel blong yu, from we ples ia we yu yu stap stanap long hem, hemi tabu. Mi mi luk finis we ol man blong mi long Ijip oli stap harem nogud tumas, mo mi harem we oli stap krae. Nao mi mi kam blong mi tekemaot olgeta. Naoia mi wantem blong yu go luk king blong Ijip, blong yu tekemaot ol man ia blong mi we oli stap long ples blong hem. Nao Moses i talem se, mi mi no man blong givim gudfala toktok. Masta, plis yu sanem narafala man i go. Be Hae God i tok long hem, talem se, ale, bae olsem ia, brata ia blong yu Eron, mo bae mi givhan long yufala. Mi mi save se sapos mi no fosem king ia blong i lego yufala, bambae hem i no save glad blong mekem. Be mi bambae mi jusumaot paoa blong mi blong mekem plante merikel. Nao Moses mo Eron tufala i go luk king blong Ijip, tufala i talemaot long hem se, king, mifala i laen blong Isrel, mo Hae God i God blong mifala. Hem i sanem mifala blong kam talem long yu se yu mas letem ol man blong hem oli go long draeples blong oli mekem wan lafet blong ona long hem. Be king ia i talem se, hu ia Hae God ia? Weswe mi mi mas harem hem? Yutufala i mas gobak long wok. Yufala i mas givim plante wok long olgeta, mo yufala i mas fosem olgeta blong oli wok strong moa, blong bambae oli no lesen long ol giaman toktok ia. Mo king i mekem ol man Isrel oli wok moa bitim mak, mo i no wantem letem olgeta long Moses. I mekem se God i mekem fulap moa merikel blong soemaot bigfala paoa blong hem long king. Hem i tanem ol reva blong Ijip i kam blad. Nao ol man Ijip oli no gat wota blong dring. Be no, Fero i no wantem letem ol man Isrel oli go fri. Hem i sanem ol flae i kam fulap long ples blong olgeta we i mekem oli harem nogud. Be no, Fero i no wantem letem ol man Isrel oli go fri. Hem i sanem ol frog i kam we oli spolem gud ples blong olgeta. Be no, Fero i no wantem letem ol man Isrel oli go fri. Hem i sanem ol grasopa oli kam kakae ol kakae blong olgeta, blong spolem gud ol garen blong olgeta. Hem i sanem ol ston blong aes we i folfoldaon olsem ren. I kilim ol rop ya grep, mo i kilim ol figtri blong olgeta long wota blong naet we i kolkol tumas. Hem i kilim ol buluk blong olgeta long ol ston blong aes ya, mo i kilim ol sipsip mo ol nani blong olgeta long laetning. Be no, Fero i no wantem letem ol man Isrel oli go fri. Nao Hae God i talem long Moses se, "Moses, bambae mi givim wan panis moa long king ya wetem ol man blong hem. Nao biaen bambae hem i letem yufala i go, mo bambae mi no moa panisim ol man Ijip. Bae hem i ronemaot yufala." Nao Moses i go talem long king se, "Mifala i kam blong talem long yu wanem samting nao bae God i mekem. Bambae long medel naet mi bambae mi pastru long Ijip. Nao ol fasbon pikinini boe blong yufala bambae oli ded evriwan. Bambae yufala evriwan i krae we i krae, we neva ol man oli harem olsem bifo. Be bambae i no gat wan samting nating i kam mekem trabol long ol laen blong Isrel wetem ol animol blong olgeta. Bambae oli stap gud nomo, mo bambae oli no save harem bakegen olsem samtaem." Hae God i talem long Moses se, "Yufala i mas talemaot long olgeta laen blong Isrel we mi talem se, long namba 10 dei blong manis ya, evri hed blong haos oli mas jusum wan yang sipsip mo wan yang nani, mo i no mas gat wan samting i rong long bodi blong hem. Nao long dei ya, taem san i godaon, long namba 14 dei blong manis ya, taem we oli kilim ol animol, ol hed blong haos oli mas tekem sam blad blong animol ya. I mas rabem long ol wud blong doa blong haos ya we bambae oli kakae mit ya blong hem, mo tekem sam han blong stik ya hisop, mo oli mas pusum i go long blad blong animol ya we i stap long besin. Bambae yufala i mas rusum sipsip mo nani ya, mo yufala i mas kakae mit blong hem wetem lif ya we i konkon. Mo taem yufala i no kakae yet, yufala i mas putum ol klos blong wokbaot. Mi mi Hae God, mo hemia i lafet blong Pasova we yufala i mas mekem blong ona long mi." Long naet ya, taem Hae God i pastru long kantri ya blong kilim ol man Ijip, hem i luk blad ya, bambae hem i no save letem enjel ya blong kilim man i go insaed long haos ya blong kilim yufala. Nao long medel naet ya, Hae God i kam kilim olgeta fasbon pikinini boe blong ol man Ijip oli ded. I stat long fasbon pikinini ya blong king, we king i stap tingting se bambae i tekem ples blong hem, i kam king, i go kasem ol fasbon pikinini boe blong ol man we oli stap long kalabus. Nao hem i kilim ol fasbon pikinini man blong ol animol tu blong olgeta oli ded. Nao long naet ya, king wetem ol haeman blong hem wetem ol narafala man Ijip oli wekap. Nao oli krae we oli krae from we long olgeta haos long kantri ya i gat man i ded. From samting ya king i singaot Moses i kam. Nao i talem long hem, "Yufala i aot long ples ya. Yufala i tekem ol man blong yufala, yufala i go. Yufala i mas gowe long ol man blong mi." Nao Moses i talem long ol pipol se, "Taem yumi go long kantri ya we Hae God i promes blong givim long yumi, oltaem bambae yumi mas folem ol fasin ya blong mekem lafet ya. Nao samtaem sapos ol pikinini blong yufala oli askem long yufala se, 'Yufala i stap mekem ol samting ya from wanem?' Bambae yu mas talem long olgeta se, 'Hemia sakrifaes blong lafet blong Pasova ya. Yumi stap mekem blong ona long Hae God. From we bifo, taem we mifala i stap long Ijip, hem i kilim ol man Ijip oli ded. Be i pasova long haos blong mifala, i letem mifala i laef.'" Nao long evri yia ol man Isrel oli stap gat lafet blong Pasova blong mekem oli tingbaot taem we God i no kilim ded ol fasbon pikinini blong olgeta we oli rabem blad blong sipsip i go long doa blong olgeta, oli lafet long hem. Lafet ya hemi blong onarem wan agrimen o promes we God i bin mekem wetem ol laen blong Isrel. Be olgeta i bin brekem agrimen ya taem we oli no bin wantem blong folem ol loa we God i bin givim long olgeta. From we oli no mekem olsem ya, God i talem se, "I gat taem i stap kam we mi bambae mi mekem wan niufala promes wetem yufala. Promes ya bambae i no olsem olfala promes, mo from samting ya mi mi no moa tingbaot olgeta. Niufala promes ya we bambae mi mekem wetem yufala i olsem: mi bambae mi putum ol loa blong mi insaed long tingting blong yufala, mo bambae mi raetemdaon long hat blong yufala." God i mekem wan niufala promes wetem ol man blong hem, wan promes we i no blad blong anamol be blad blong pikinini blong hem, Jisas Kraes. Hem i man ya we Jon i bin stap tokbaot. Jon i talem se, man ya hem i smol sipsip blong God we hem bambae i tekemaot sin blong olgeta man long wol. Long naet ya bifo Jisas i ded, hem wetem ol man blong hem oli stap selebretem Pasova. Hem i sem lafet we ol laen blong Isrel oli stap tingbaot taem we oli aot long Ijip. Taem olgeta oli stap kakae, Jisas i tekem bred, i prea blong talem tangkiu long God from. Nao hem i brekem, i givim long ol man blong hem, i talem se, yufala i tekem, yufala i kakae. Hemia bodi blong mi. Mo hem i tekem kap waen, i talem se, yufala evriwan, yufala i dring long hem. From we hemia blad blong mi, we i ron blong mekem promes blong God i stanap. Blad blong mi bambae i ron blong tekemaot ol sin blong plante man. Long nekis dei Jisas i ded. Semtaem niufala agrimen we God i bin promes blong mekem wetem ol man i kamtru mo i open long ol man. Jisas hem i olsem Pasova sipsip we i ded. Olsem God i se yumi mas tingbaot niufala promes we hem i mekem tru long ded blong Jisas Kraes long wan memori lafet. I olsem we Pol i talem. Mi talem se long naet ya we biaen wan man i letem Jisas, Masta blong yumi, i go long han blong ol enemi blong hem, Jisas i tekem bred, i talem se, hemia bodi blong mi, we bambae mi letem from yufala. Oltaem yufala i mas mekem samting ya blong tingbaot mi bakegen. Mo long sem fasin, taem olgeta oli kakae finis, hem i tekem kap, nao i talem se, kap ya i olsem niufala promes blong God, we blad blong mi bambae i ron blong mekem i stanap. Evritaem, taem yufala i dring long hem, yufala i mas mekem olsem blong tingbaot mi bakegen. From samting ya, mo oltaem yufala i stap soemaot ded blong Masta blong yumi, gogo hem bambae i kambak bakegen. Kraes i prapa man blong stanemap niufala promes ya blong God. From we taem hem i ded, hem i mekem wok blong tekemaot ol sin blong ol man we oli brekem ol loa blong fas promes ya we God i mekem wetem ol man. Ol man ya we God i singaot olgeta, hem i mekem olgeta oli fri finis. Nao oli save kasem ol gudgudfala samting we oli no save lus samtaem, we God i promes finis blong givim long olgeta. Hae God i talem se, long taem ya we i stap kam, niufala promes ya we bambae mi mekem wetem ol laen blong Isrel i olsem, mi bambae mi putum ol loa blong mi long hat blong olgeta, mo bambae mi raetemdaon long tingting blong olgeta. Nao mi bambae mi fogivim olgeta, mi tekemaot ol sin blong olgeta, mo bambae mi no moa save tingbaot ol sin ya bakegen. Pasova lafet wetem promes blong God long ol man Isrel hem i olsem wan pija we i soemaot we wan niu samting bambae i kamtru. Fastaem i gat sakrifaes blong sipsip, be tru samting hemi niufala agrimen we God i mekem tru long sakrifaes blong Jisas Kraes. Long Pasova, wan klin sipsip we oli sakrifaesem i bin sevem ol man blong God bifo. Long niufala agrimen, wan sipsip we hemi moa gud olgeta, hemia Jisas, i bin sakrifaes. Long Pasova, Baebol i talem, be taem mi mi kam pas, sipos mi luk blad long ol pos blong doa ya, hemia bambae i saen we yufala i stap long haos ya. Sipos mi luk blad ya, bambae mi pas ova long haos ya. Nao long sem fasin, blad blong Jisas we i bin ron from yumi, hemi save sevem yumi. God i givim Jisas Kraes blong hemi ded, blong blad blong hem i save tekemaot ol sin blong ol man we oli bilif long hem. Yu save, long naet we ol enjel i bin pas ova long haos blong olgeta, ol laen blong Isrel oli lego Ijip, oli go long graon we God i promes long olgeta. Wokbaot ya, oli singaot Eksodas. God i lidim ol man mo i soemaot rod blong oli wokbaot folem mo oli go fri. I sem mak taem yumi folem Jisas. Hemi talem se, nao from samting ya, yumi mas lego ol samting we oli stap blokem yumi, mo ol sin we oli stap holemtaet yumi. Nao yumi mas mekem tingting blong yumi i strong, blong yumi resis long rod ya we i stap long fes blong yumi. Mo oltaem yumi mas luk long Kraes we hem nomo i stamba blong bilif blong yumi. I stat long stat blong hem, gogo i kasem en blong hem. I gud yufala i stap tingbaot ol hadtaem ya we hem i kasem, we ol man nogud oli girap oli agensem hem tumas. Sipos yufala i stap mekem olsem, bambae yufala i no save lego bilif blong yufala, mo oltaem tingting blong yufala i save stap strong. Nao taem mi stap lukluk, mi harem singsing blong plante taosen enjel we oli plante, we oli plante, we man i no save kaontem olgeta. Oli stap stanap raon long bigfala jea blong king, mo raon long ol fo jerubim mo ol elda ya. Nao oli stap singsing bigwan se, smol sipsip ya we ol man oli kilim hem i ded, i stret nomo blong hem i kasem paoa, mo blong hem i kam rijman, mo blong hem i kasem waes, mo blong hem i kam strong. Stret nomo blong olgeta man oli ona long hem, mo oli leftemap nem blong hem, oli presem hem.